Ay ga dede wa hanga ne se. Ne tino, man ga na go, Afirka wayna ka ne wani labai ra go. Isa jin no ga, ne ha ga ba gumo. Bismillah arrahman arrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa ka fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go g'iri gomdo ma ka di yaŋ suubananta wo boŋ kaŋ se i ga ne Canal 3. Iri fooyaŋ d'iri saabuyaŋ kaŋ sinda me a ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go adduɲɲa jare-jarey ra. Hunkuna day iri ye ka ga care kubay iri wane sijir suubananta ra kaŋ ti Zogu banda ga jine fonnay. Zogu banda ga jine fonnay. Iri wane fantiizo kaŋ boŋ no iri ga bari bata te hunkuna, nga mo a ga deeji sinay da bifo fantiizo kaŋ iri sintin iri mana ban a ga kaŋ ti iri wane ciina wane sanniizey, waana-waana bine sanniize tajey kaŋ yaŋ iri wane sata wane jine borey, wala iri ma ne sata bayray koyney, i go ga margu. Wo-din boŋ no iri wane bari bata a ga te. A ga margandi iri mo fantiize wane wo, a wane bagu-baguyaŋo, wala iri ma ne a wane a boŋ faaji kaara ra, a ga margandi iri yaw suubanante hinka. A go iri wane kambe ŋwaaro ga, iri ɲa ka fo sino, iri jine bora kaŋ se i ga ne Alhaji Aminu Saalay Gamsu Zugu. Yaadin mo no a ga margandi i ra iri ɲa ka fo sino, Adamu Amadu Yaaye, nga mo manti kala Ay ci ga beero wane hantumkey ra no a go. Yaadin mo no a manti kala cawandikaw no kaŋ annasaara ciine, Faransa ciine gana ga cawandi gomnanti wane ekoley ra. Iri ga araŋ kubayni, iri ga ne araŋ se wa kubayni araŋ wane batuma ra, war kulu marganta. Iri ga sintin da iri wane ɲa ka fo sino kaŋ ti Adamu Amadu Yaaye. Adamu Amadu Yaaye, bifo sijira kaŋ n'iri kwaara, sijira bananta ra, iri na hããyaŋ jindo ga koy ni ga. Kaŋ hããyaŋo din a ga beeri gumo, a wane bari bata ga ba. Ni sintin ga bari bata te a boŋ, lookaco to iri gaayi. Iri ga ba hala ba iri ga hunkuna hããyaŋey sintin, ni m'iri fongandi nda bifo wane hããyaŋo din, wala iri ma ne ni ma tuuyaŋo kubandi iri se, zama iri hangankey i ga ba fahamay tontoni a ra. Kaŋ ti sanniizey kaŋ war go ga margu, afooyaŋ go no kaŋ ga ku. Mate no war g'i patiyaŋey te nd'a, sanga sanniize kuukey kaŋ war ga dunguriyandi, mate no i wane misa a go ga te nd'a? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Iri na Irkoy saabu, iri na saabu hinkandi Irkoy ga, iri go ga salli daŋ iri wane jine funa ga, iri wane baakwa, iri wane konzoka kaŋ ga ti Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Wo-ne kulu banda, iri si dira ɲaŋ ka Canal 3 wane ma ka diyo, za jine funa, za goyteerey, i kulu marganta iri g'i fonda goy. Yaadin no Ay ci ga beero jama nda borey kaŋ go ga iri gomda, nangu kulu kaŋ cine araŋ go nduɲɲa jare-jarey ra, iri go ga araŋ fo, iri go ga araŋ barka. Kaŋ Irkoy n'iri cabe, iri ye ga ka ga care kubay batame albarkante suubananta wo ra, hala iri ma du ga salaŋ misayaŋ boŋ kaŋ ga ni deeji nda iri wane addiina. Iri ga yeere borey se, ay ma ba ay boŋ, manti nga no ga ti ay ma wanji borey. Wo-ne, manti kala hari no kaŋ boro fo kulu hima ga faham nd'a, kaŋ ma ba ni boŋ, a ga tilas bumbo no. Amma manti nga mo no ti ni ma wanji borey. Naam. Hããyaŋo, bifo araŋ ga te hããyaŋ wo-ne, iri salaŋ a boŋ, iri sintin ga salaŋ, alwaato to, iri gaayi. To, da Irkoy ba hunkuna, iri ga dabu tuuyaŋo kaŋ iri sintin bifo, iri ga dabu a ga, insha Allah. Kaŋ ga ti sanniize dunguriyey kaŋ i g'i pati, kaŋ i pati. Sanniizey, iri ga kande i wane silmaŋ kayney jina, iri g'i yeere kayna fo, a ga ciya borey se fongandi, kaŋ ga ti, iri gonda konca. Konca, nga no ga ti konkayze carmay komo. Nga no ti wo-ne kaŋ se borey ga ne portable. Iri ciina ra, za day ni ne konca, nga no ti konkayze carmay komo. Din sambu, koŋ din nga no ti konkayze, ca carmay komo. Da iri ye ga ka, iri gonda kobolo, ko din konkayze, bo din boŋ londi koyo. Yaadin ga, nga no ti kobolo, konkayze boŋ londi koyo. Nga no ti ifo, nga no ti ordinateur, wane kaŋ ra borey ga ngey wane goyey sokon. Iri gonda i ra falafa, kaŋ ga ti faakaaray laabaari fonay nangey, nga no ti média. Falafa nooya, yaadin ga, za i ne média day, a kulu no ga furo a ra. Hay kulu kaŋ ga ba da daaru taaru kabaarey din, i kulu ga furo a ra, da i ne falafa. Yaadin no sanniizey kaŋ i kuuku yaŋ no kaŋ i n'i pati ka dunguriyandi, iri gonda i ra komiko, kaŋ ga ti konkayze miima nda komo. Nga no ti wo fo, konkayze miima nda komo, nga no ti téléphono kaŋ go gisante, kaŋ go ga gisi, kaŋ se i ga ne téléphone fixe. Nga nooya, konkayze miima nda komo nooya. Sanniizey wo, ya-cine no, i kuuku yaŋ no, kaŋ da i n'i feeri ga ka care ga, kulu ni ga di, ni ga faham ifo no i ne, ifo no i go ga ne, ni ga faham. Amma kaŋ ciiyaŋo, da i ne i ma a kulu ci, a ga ku, a ga tin, a ga fargandi, kulu borey du dabari fo kaŋ ga ti i n'i kunkuni ka margu. I sambu sanniize nda sanniize hinka, ihinza no, i ma sambu i boŋ jinay, i m'i dabu care ga, i m'a te sanniize folloŋ. Ni wo, ni ga miila doonu boŋ folloŋ no, wiiza da i na candi, a ga feeri taw no. To, wo-ne mo, iri ga ne borey se, sanda a si kayfandi, manti iri ga no a sintin, manti iri no ni sintin. Kaŋ ga ti, iri bumbey, iri guna no, nduɲɲa ciine beerey kulu kaŋ koy jine, kaŋ yaŋ go ga baafunay, kaŋ hunkuna borey go ga i laasaabu ciine beeri yaŋ, kaŋ i waaniyaŋ nda i dondonyaŋ bumbo no go ga naŋ iri go ga iri ciiney kambe banda. Zama borey sambu ngey lakkaley ra kaŋ i waani yaŋ ga ti jine koy yaŋ, nga no ti to yaŋ, nga no ti moote yaŋ. Ciiney wo fonda kaŋ i gana ka maayi daŋ hay fooyaŋ se. To, nga fonda din day no iri mo iri go ga gana kaŋ ga ti wane yaŋ wo. Wane, sanda boro kulu kaŋ a gonda ciine beeray kayna fo, a ga bay hay fo go no. Ba day bora mana ciine beeray te, da bora ga waani annasaara ciine day Faransa ciina, da i ne acronymie, bifo iri kand'a sanni, boro ga bay ifo no ti acronymie. Acronymie, da iri ka ga a fassara iri ciina ra, nga no ti pati ka dabu. Pati ka dabu ga ti acronymie. Sanda sanni kuuku yaŋ, ni ma sambu i wane sanniize jinay, wala iri ma ne biiriize jinay, ni m'i pati ga ka, m'i dobu care ga ga te sanni folloŋ, wiiza sanni kuuku no, nga no ti acronymie. Wane, iri ga sambu borey se silmaŋ kayna yaŋ kaŋ boro jarey ga bay, boro fooyaŋ si bay. Kaŋ annasaara ciina, sanniize fooyaŋ go no, da ni n'i salaŋ, borey ga miila sanniize folloŋ no kaŋ go ga kunkunante. Wiiza sanni kuuku no kaŋ i kunkuni. Konce yaŋ, konkayze carmay komo, koboro, konkayze bollondi koyo, ya-cine no i te i se. Amma boro fooyaŋ ga bay kaŋ ceeci ka ngey beera guusandi ciina beera ceeciyaŋ ra. Boro fooyaŋ si bay, ngey wo i go day kaŋ i salay ga miila, ya-din day no i go nd'a. To, bifo iri kande deedandiyaŋ, iri kande sida wo dooro wo kaŋ Irkoy ma alsilaama fo kulu wa d'a, Irkoy m'iri wa d'a, Irkoy m'iri batu. Amin. To, i na sambu no, syndrome d'immunodéficience acquise. I sambu sanniizey din, i wane sintinay. Harfiizey nooya, biiriizey. Ya-din ga da iri sambu, S wo din syndrome, I, immuno nooya, déficience D nooya, acquise ya-din ga A. Ya-cine no i na a pati ka dabu nd'a, i ne sida. Amma boro boobo go no, boroyaŋ ga bay, amma afooyaŋ si bay. Ngey wo ga miila sida wo ma folloŋ day no ya-cine. Bifo iri kande silmaŋ kayna kaŋ ay wo a ga ay haarandi bumbo no. Avion wo da i na feeri, da i na bogu-bogu, ni se a ga haarandi bumbo no me. Avion, annasaarey ifo no i ne? Alwaato kaŋ cine beeray koonay, hambara i na silmaŋ kayna, i na deedandi sambu curayze ga, i na avion te. To, kulu i guna ma ifo no ngey ga daŋ a se. To, nga no i koy gune maayo, i ne ngey ma ne a se appareil volant imitant l'oiseau naturel. I ne ngey ma ne a se guuriize kaŋ ga deesi, kaŋ ga curayze dondon. Ya-din ga guuriize kaŋ ga deesi, kaŋ ga curayze dondon, ngey m'a ce ya-din. To, wane hunkuna, da bora ka ne ni se, hey, man ga no guuriizo din kaŋ ga deesi, kaŋ ga curayze dondon? Ni ga ne ifo ga ta, ni ga di kaŋ sanno bumbo lakkal koyne mana hima ka salaŋ. To, ya-cine mo day no nga no i sambu, i na kunkuni, i na te avion. I na te avion. Da iri sambu OTAN, kaŋ iri ga bay Organisation du Traité de l'Atlantique Nord, kaŋ hunkuna iri ga a bay i ga ne laabey kaŋ go OTAN ra, sata no, sata beeri. A maayo, da ni di, sanniize kalimayze da ni koy guna, hala ngey boro taaci cine no. I koy i na sambu i ne OTAN. Hunkuna da manti ni ga bay no, ni na caw no, ni si bay bumbo hala sanni kuuku no kaŋ i dunguriyandi, i ga ka ga ne OTAN. Wiiza sanni kuuku no. Hunkuna borey, i ga ne VC, salanga nooya. Borey ga ne VC, boro fooyaŋ ga ne WC. To, da ni na sambu water closet, nga no ti VC wo. Amma za ni ne VC a ban, borey ga faham. Amma wane kulu da i n'i sara, ni ga di i si bora kayfandi, i si bora maamaacandi. Bora ga di kaŋ ya-din no i hagu. Amma adamayzey baayaŋ ga kaŋ boroyaŋ no kaŋ waani no ga borey beejandi. To, kulu ni ga di kaŋ borey waano din i ga di a haguyaŋ ga bisa ngey wana. Zama boroyaŋ go no da ni ne konca kulu i ga haaru no. Hala ni ga di boro bumbo kaŋ ciina bumbo a wane no, nga ga ti boro jina kaŋ ga ni haaru bumbo da ni ne a se konca. Wane kulu ifo no? Jaŋ ka fahamay no, jaŋ ka ni boŋ bay yaŋ no. Zama da boro ga ni boŋ bay, kulu ni si yadda afo day ma ciya kaynayze wala i ma ni kaynandi da ni ga ni boŋ bay. Zama iri ciina bifo iri fahamandi care se kaŋ manti ciina kayna no. Iri kande silmaŋ kayna yaŋ kaŋ iri ciina hinne ra no i go. Ba handu 12 wo day, jiiro handu 12 i m'a kabu day, iri ciina no gonda wane. Haniizo, habo ra, haniizey maayey. Wane da ni na sambu ciina fo kulu kaŋ ni sambu baayaŋ ga, hi yaŋ no, i koy ga i hi no ciina fo ga ka kande ga daŋ ngey ciina ra. To, wane iri ciina ra ni ga du a latta kwaara. Haniizey maayey ni ga du a. Handu 12 maayey ni ga du a latta kwaara iri ciina ra. Iri ma ye ga ka internet wo day. Haniizey atinno, atalaata, alarba. Maadalla, atinni, atalaata, alarba. Wane me da me hunkuna da ni ne boro fo se bumbo atinni, atalaata, alarba, jarey ma ne alkamiisa, afo ma ne alaamisi. Borey ga miila kaŋ da ni ne borey se manti iri ciina no. A si iri Zarma Soŋay ciina ra, manti Ay Ne Hã sanni no, kulu a ga boro fooyaŋ kayfandi. Wo-din da no ay ba ay ma hã, yalla kaŋ iri ga ne atinni, atalaata, alarba, alkamis. Zama ni go ga ne haniizey, haniizey ma, zaarey maayey kulu iri ciina ga iri gonda. To, ay go ga di mo kaŋ atinni, atalaata, alarba, alkamis, Laarab ciina yaŋ no. Wala? Yaadin no. Afooyaŋ go no kaŋ manti wo-din. Iri ciina ra latta kwaara go no. Za day iri laarabey, da iri na taari fo sambu, iri ga du waati fo cine no, iri gaabiyey wala iri ayneha, nda laarabey sintin ga du alaaka. Iri ma di care bumbo, hala iri ma ma care sanni bumbo. Yaadin ga za laarabey mana ka, haniize jirbi i si no. I go no, za laarabey mana ka, habo ra jirbi iyya go no, jirbi iyya go no. I hima ka bana nda maayey me. A mana hima, i go hayey ra kaŋ bifo i kande, kaŋ ciina mana hima ka i hi ciina fo ga. Hala abadan, hala day ciina dunka no, kaŋ za linto ciina beeri no, a mana hima ka wo-ne yaŋ hi ciina fo ga. Sohõ iri wo da iri sambu iri ciina, da iri sintin da asibti kaŋ borey ga bay, asibti wo. Asibti day no borey ga bay, ni ga miila hunkuna da ni koy kawyey ra ka ne borey se asibti wo manti zarma ciine no. Borey si yadda bumbo. I ga ne ba boro sinda baani. To, ni di, a gonda maana. Asibti, i ga ne a se duhantaji. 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 Ay wo ciina wane. Iri ciina ra day duhantaji no-ya. Asibti no-ya duhantaji. Da iri ye ga ka, dimanche-o no-ya. Wala i ma ne lahado. Boro fooyaŋ ga ne jimaasi, boro fooyaŋ ga ne lahado. To, da iri ye ga ka, i ga ne a se fahantaji. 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 Duhantaji, fahantaji. Da iri ye ga ka, atinno, kaŋ ga ti lundi no-ya, i ga ne a se mahantaji. Iri ciina ra mahantaji no i ga ne a se. Da iri ye ga ka, alarba no ga ka, wala? Zama iri wo sohõ ay go ga ciyaŋ ciina se, ba wane ga ba komi se. Yaadin ga da iri ye ga ka atalaata, kaŋ ga ti mardi-yo no-ya, i ga ne a se bohantaji. Bohantaji iri ciina ra. Wo-ne iri ciina latta kwaara no, kaŋ ciina kulu ra no a mana i sambu wo-ne. Da iri ye ga ka, mercredi-yo no-ya, kaŋ se i ga ne alarba, wala? Alarba. Alarba, i ga ne a se wayhantaji. Wayhantaji iri ciina ra. Da iri ye ga ka jeudi wo kaŋ ga ti alkamiisa, wala i ma ne alhamisi, iri ciina ra, i ga ne a se tohantaji. Tohantaji. Tohantaji iri ciina ra. Wo-ne da iri ye ga ka jumma, boro fooyaŋ ga ne han beeri, han beeri iri ciina no. Han beeri, amma nga da ga day jilay no da alsilaamataray. Alsilaamataray cabe iri se kaŋ jirbi iyya ra han beeri no. Afooyaŋ ga ne a se han beeri. Afooyaŋ ga ne alzuma. Nga mo aljuma'a day no, larabci na day alzuma, aljuma'a day alzuma. Yaadin ga iri mo iri ciina ra wo-ne i ga ne a se zimbuza. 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 Yaadin ga iri ka ga to haniizey maayey ga. Yaadin ga da ay faham ni sanno ra ni ga ba ni ma cabe kaŋ atinni, atalaata, larba, alkamiisa, alzuma, asibti kala a ma koy. Wo-ne sanga laarabey wala i ma ne waati kaŋ ayneha ka kubay nda alsilaamataray. Nga no i na maayey din daŋ. Amma asilo bumbo wala i ma ne cimi-cimi ra, ayneha gonda haniizey wo i kulu se ma mate kaŋ ni n'i filla nda wo. A boori, iri saabu gumo wo ne hari. Yaadin ga iri ga hããyaŋo kubandi kaŋ ga ti iri ma kande afo go no. Hala iri ga ye ga ka zama wo-ne kulu sanni, i ne sanni no ga sanni feeri, sanni no ga kande sanni. Manti nga boŋ no i na hããyaŋo te amma sanni no ga kande sanni. Maadalla. Yaadin ga sanno kaŋ kande sanni wo-ne iri ga ka ga kayna fo kaŋ ga ti iri ga banda afo kaŋ se i ga ne internet, dadaaru taaru. Dadaaru taaro kaŋ se i ga ne, zama internet, hunkuna maayo kaŋ iri daŋ a se dadaaru taaru. Bifo Amiinu Gamsa Zugu A kande iri se silmaŋ kayna, ifo se no i ne a se dadaara taaru. Wane dadaara taaro kaŋ ga ti internet wo. To, internet bumbo, da ni guna, sanniize hinka no annasaarey sambu ga daŋ care ga, ga te internet. Da ni sambu, ni ma koy intero, nga no ti international. Da iri ye ka faransi ciine ga, international network. Network nga no ti réseau, silili nooya, sanda international network, réseau international. Da iri ye ka Latta Kwaara, yaadin ga nga no ti ifo? Silili kaŋ go induɲɲa kulu ra. Silili kaŋ ni ga duwa induɲɲa kulu muraadu nda, a boŋ induɲɲa misey kulu go ga te. Nga no ti a cindi, nga mo sanniize hinka no. Amin. Iri fake dabu ka te afo. To, ya cino i wane silmaŋ kayna da mate kaŋ interneto se no iri ciina ga i ga ne dadaara taaru. Dadaara taaru. Madalla, dadaara taaru. Sohõ da iri ye ga ka interneto ra mo, ni bay fu yaŋ go no. Da iri ye ga ka, canfa canfa yaŋ go no. Canfa yaŋ go no kaŋ se i ga ne Twitter yaŋ, web yaŋ, WhatsApp, wodin yaŋ mo i ga ne i se dadaara taaru kabbara. Kabbara, dadaara taaru kabbara, réseaux sociaux. A boori, iri saabu gumo. Iri ɲaaka fo sino se Adamu Amadu Yaaye. Irkoy day ma ni kay bana nda gomni nda bari bata wo, mate kaŋ ni na te iri se nda sanniizey pati-patiyaŋo boŋ nda mate kaŋ i go ga te g'i pati. Da iri ye ga ka iri ɲaaka fo sino ga, iri wane sata kaŋ ti A ci gaabeero wane jine bora, Amiinu Saalay Gamsu Zugu, iri wane ciina ra danga sanniize zeeney, goyo kaŋ go ga te wo kaŋ ti ciina marguyaŋo ra. Sanniizey din ra, wofo yaŋ no ga ti sanniize izeeney kaŋ yaŋ i go ga tajandi? Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To, iri si fay, lokaci kulu da iri ka ga margu nda borey ne wo sijira albarkanto wo ra, hala iri ga iri sanno feeri wala hala iri ga sintin ga tu hããyaŋey boŋ, iri ga ma ka diyo kaŋ se i ga ne Canal 3 borey, iri ga n'i fo nda goy. Iri ga n'i saabu, iri ga ŋwaaray mo Irkoy ma n'i no jina koyyaŋ. Amin. Yaadin no borey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo sijir wane wo ra, ngey mo iri si fay iri ga n'i fo. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma n'i day kulu fahamandi. Amin. Sanniizey kaŋ yaŋ ni n'ay hã yaŋ, bi fo iri salaŋ sanniize yaŋ boŋ kaŋ yaŋ i ne manci kala iri ciina Latta Kwaara no. Za ay baa ga ne Latta Kwaara mo, ngey wo sanniize yaŋ no kaŋ zaagay yaŋ wane yaŋ no, dondon borey, da ni koy i do i ga n'i maanay bay. Sohõ da ni koy waato boro do ni ne a se ifo no ga ti silili, sohõ din a ga ka boŋo ra kaŋ zollo boŋ hinka din kaŋ ga i ga korfayzo din haw, kaŋ borey ga mooru care ga salaŋ a ra din. Wane manci kala sanniize zeena no kaŋ boro kulu ga a bay, waato borey, amma hunkuna borey magara ga taji i se. A go no i ra koyne sululo din. Sululo manti kala hari no kaŋ ganda a ga beeri, a go ga koy beene a go ga mari, a go ga mari, kaŋ ga ti anteeno kaŋ iri diyaŋo ga, a ga hima i ma ne a se sululu, zama waato borey hari kaŋ go ganda a ga beeri, a go ga koy beene a ga mari, i ga ne a se sululu. Yaadin no koyne sullum, kaŋ ganda a ga mari, nga mo go ga koy beene a go ga warga, a go ga koy beene a go ga tafay ga beeri, a ma koy te gulla beene. Wane wo château no i ga ne a se Gaabeero borey sanno ra, amma i kulu manci kala sanniize zeena yaŋ no. Yaadin no dadaara taaru. Dadaara taaru manti kala baafuna din kaŋ ga ka ga nga wane fafaalo din gaaru fu me ga, kaŋ da ni go ga furo a ga furo ni mo ra. Kala day da ni na ni mo tuusu bumbo ga a ka. Wane wo ni ga bay kaŋ ciinay kulu ra, danga mate kaŋ iri ɲaaka fo sina n'i ci nd'a, Adamu Yaaye, kaŋ i na a sambu no ga daŋ-daŋ care ga, sanniize yaŋ no kaŋ i sambu ga daŋ-daŋ care ga. To, nga no iri mo, iri borey, iri na a sambu, i ga ne a se dadaara taaru. Dadaara taaro sohõ iri wo da iri na a ci, iri si nufi kala internet. Amma waato borey, za ni baa ga ne i se dadaara, i ga bay hari kaŋ ci dadaara, i ga bay hari kaŋ ci dadaara taaru. Wo da i ka, nga wane daarijo din, nga no a ga ka ga daaru, kaŋ nga bumbo ga a ra bo, a go ga goro a ra. To, da ni ka ni mo, za ni ka ga furo kulu, ni ga maar'a, zama a ga ni monduma daabu. To, ne yaŋ kulu manti kala sanniize zeena yaŋ no. Yaadin no ziiza din, guuga din kaŋ ra i ga borey daŋ ga furo guusu ra, wala ga ka taray, kulu sanniize zeena yaŋ no, kaŋ waato borey i ga n'i bay, za ni to ga a ci, i ga bay ifo no ga ci yaadin. To, wane yaŋ kulu manti kala sanniize zeena no, kaŋ Gaabeero borey n'i sambu doŋ borey ga, sanniize zeena yaŋ no, ga ka ga daŋ jinay taji yaŋ ga, kaŋ hunkuna borey, iri boro tajey, iri si n'i maayey bay, kala ciine waaney ga no iri go ga sambu ga ka ga ci mate kaŋ i go ga a ci nd'a. Ni ga di borey ga faham nd'a faada. Amma wane yaŋ manti kala sanniize yaŋ no kaŋ izeena yaŋ no, kaŋ borey kulu ga n'i bay, waana waana waato borey. A boori, iri saabu gumo. To, mate no goyo wo a go ga te nd'a? Danga mate no war go ga te ga sanniize zeeney kaŋ yaŋ borey dirgan baafunandi? Mate no war go ga heeri tajey kaŋ yaŋ iri alumma borey si bay, goy jinay taji yaŋ no kaŋ yaŋ ka i sinda maa, wala ay ma ne maayey kaŋ i ga i ce nd'a manti iri ciina no, mate no war go ga te ga dadabay ga du herey wo se maa? Ay ga ma ni go ga faham ay se, sanga mate no misa goyo go ga te nd'a, mate no ciina marguyaŋo go ga te za sanniize tajey nda sanniize zeeney kulu nda sanniize kuukey kaŋ war ga ye ga pati ga dungurandi? Mate no goyo go ga te nd'a? To, afo day, ay ga miila kaŋ za lokaci fo sijir, zaagayyaŋ sijirey din ra, iri ga salaŋ Gaabeero goyey kaŋ a go ga te yaŋ boŋ. Iri ga a ci TV Sunna, ne bumbo mo, maakadiyo kaŋ se i ga ne Canal 3, iri salaŋ a boŋ Gaabeero goyey kaŋ a go ga te yaŋ din boŋ. Za Gaabeero sintin, sanniize zaagayyaŋ wane. Iri mana feeri kala sance no iri feeri, sance mo, da iri ne sance, manti kala groupe WhatsApp waney din. Ngey boŋ no iri ga salaŋ ga ye care me ra, a mana sintin da kala hããyaŋ nda tuuyaŋ. Ni ga ni sanni fo ci, i m'a feeri ni se, sanniize, ni m'a ci, i m'a feeri ni se. Yaawo, yaawo no, yaawo, yaawo no, kala a ka ga to nangu kaŋ bayraykooni beerey ka ga margu Gaabeero ra. Bayraykooney din ngey no ka ga cabe borey se kaŋ sanniize zaagayyaŋ waney din, iri ga hin iri ma n'i sambu, iri ma n'i dake sanniize maa tajey wo boŋ kaŋ iri ga hin ga goy d'ey. Wo-din banda, ngey no ye ka cabe iri se koyne kaŋ iri ga hin ga du boroyaŋ, iri ga hin ka hantumyaŋ te, tirayaŋ kaa taray, iri wane sanniize zeeney din kaŋ ga n'i margu, kaŋ se i ga ne kaamuuso laarab ciina ga, wala ay ma ne kaamaasu iri wane ciina ga. Sanniizey kulu kaŋ iri ga ba yaŋ, wala ba ay ma ne iri ciina me da me iri ga hin ka margu tira din ra. Wo-din banda, hari kulu kaŋ ga ciya maayaŋ, wala binde sanniize yaŋ kaŋ yaŋ iri ga ba iri ma hinfaani nd'ey zaamaani wane ra, i kulu iri go ga tirayaŋ te. A go no, hayey kaŋ iri go ga sanniizey haggoy nd'a yaŋ ra, sancey kaŋ borey feeri, kaŋ borey go ga care cawandi boŋ iri wane ciina. A go no i ra koyne, tirey kaŋ i go ga wallafi. Tirayaŋ go no kaŋ i go ga wallafi hari boobo yaŋ ra, danga i ma ne dumarey, wala i ma ne intaasey, wala binde i ma ne ŋwaariizey, wala i ma ne turuyaŋ, wala binde i ma ne naamay boŋ. Hina-hinay, mate kaŋ no i ga te waato dondon wane nda hunkuna wane, i kulu boŋ, borey na gorayyaŋ te, i boobo yaŋ kaŋ yaŋ ngey no ga naŋ sanniize zeeney da i tajey kulu, mate no iri ga te ga n'i margu nd'a, i kulu a go no goyey ra kaŋ yaŋ Gaabeero go ga te. Iri saabu gumo. Adamu Amadu Yaaye, tontoni fo no ni ga te iri wane jinbora Aminu Saalay Gamsu Zugu sanno boŋ? Mate kaŋ no goyo go ga te nd'a yaŋo boŋ, ciina sanniizey marguyaŋo? To, tontono kaŋ ay ga te day ga ti sanniizey marguyaŋo, fondo boobo no kaŋ a n'i ci bumbo baayaŋ ga, no borey go ga gana ka sanniizey margu. A go i ra sancey. Zama hunkuna zaamaano kaŋ ra iri go, hay kulu si no kaŋ ga faakaaray dogonandi borey nda care game ra, kaŋ ga naŋ borey i ma waasu ka maa care se, ka tu care se, ga to koncey wo kaŋ go i kambey ra. Koncey wo, koncey ra, canfa kaŋ se i ga ne WhatsApp. To, canfa din ra iri gonda sanceyaŋ. Iri gonda sanceyaŋ kaŋ ga ti groupe. Sancey din, iri gonda i ra sanceyaŋ kaŋ dudal yaŋ no. Cawandi. Wane iri ciina ra, za i ne dudal, za doŋ borey ga bay dudal go no, caw nangu no. O, cawyaŋ nangu no. To, iri gonda dudal yaŋ. Dudaley din boŋ, goyey ga ba. A go no dudal yaŋ kaŋ boŋ sanda ni ga kande haŋ kaŋ ni si bay ni ma hã, borey ma sanno ŋwa batu, i ma bari bata te a boŋ, boro fo kulu ma kande ifo no a ga bay a boŋ. Sanni haya din boŋ. Ni ga hin ka ne, hayo, iri wo iri laabu, iri kwaara, iri ganda ra, wala iri kwaara ra, ya-cine no iri ga ne a se. To, iri ga ba boro fo kulu ma ci ngey do haray, mate no i ga hayo maayo ce nd'a. Borey ma soobay ga ci. Ni ga hin hay fo day, ni ma haya biya sambu, ma jindaw sanca boŋ. Biya kaŋ ti foto, ma biya sambu, ma jindaw sanca boŋ. Ni ma borey hã, woone wo, maayo no ni go ga ceeci iri ciina ra. Boro fo kulu ga kande. A go i ra, kaamuuso kaŋ borey go ga te, zama sanni wo, iri doona ka ci borey se. Faakaaray sanni kulu kaŋ iri go ga te nango, iri ga hin ka tunu minti 30 banda. D'i n'iri gaayi ka hã, ifo no iri ne? Da boro mana haggoy, ni si hin ka kande hayey kaŋ ni ci kulu. To, din se no hay kulu kaŋ ra hantum si, a gaze. A si ni bara. Woone se no araŋ ga di, annasaara ciiney kulu kaŋ beeri bumbo, sanda haya kaŋ i te kaŋ naŋ i jin ka tun iri se, iri bumbo nooya. Ciina kulu kaŋ i si cawandi, i s'a cawandi, i s'a hantum, a si koy nda jine, a si baafunay. Ifo no naŋ iri go ga ne iri ciina ra sanni zeenayaŋ go no kaŋ hunkuna i go ga ceeci i m'i baafunandi? Woone no kand'a. Borey si ciina hantum, i si ga caw. A bine a go fondey ra, hunkuna iri ne dudaley din boŋ. Iri gonda dudal yaŋ kaŋ boŋ ciina bumbo hantumo iri go ga borey donaŋandi nd'a. Borey ma ciina hantum, i ma waani hantumo, ni ciina ra ma hin ka hantum. Sohõ boro fo go no, da ni ne a se hantumo kaŋ go no zagu banda ga jine fonnay. Da ni ne a ma caw, sohõ da a ga du a ra sanday. Amma a ga waani, manti a si waani Faransa ciine cawyaŋ no bo. Amma ni ga di sohõ da i ne a ma caw zurmata, naamu nda ciina sata. Zurmata, naamu nda ciina sata. Ciina din, sohõ da a ga ne, da siina, da siina. Zama a mana caw, a si hin ka bay kaŋ iri ciina ra C wo. Caano. A si bay. Nga wo sohõ da a ga ne siine. Wala siine bumbo no a ga ne. Zama Faransa ciine ga, kaŋ a sinda masadayzo din beene, siine no i ga ne, siine. Sohõ da a ga ne siine. A ka ga gari ciina ra ciine no, i ga a caw da ciine. To, wane yaŋ kulu hari yaŋ no kaŋ a go fondey ra kaŋ iri go ga gana. Ciina marguyaŋo da a wane baafunandiyaŋo ga a toonandi borey ga. Yaadin ga iri ga borey cawandi nda hantumo. Iri ga faakaaray jinay boŋ, da wane yaŋ kaŋ a salaŋ hina-hinay, da hay fooyaŋ kaŋ ga ba gumo, kaŋ ga deeji nda ciina. Borey ga faakaaray. Yaadin no mo, wane borey ma si miila kaŋ manti boroyaŋ kaŋ si hay fo bay no go goyey wo ra fa. Oh, baayaŋ ga iri wo boro kayna yaŋ no, iri wo manti cawyaŋ beeri fooyaŋ no iri te. Zama boro kulu kaŋ ni cawo, ni mana to ba waŋ kaŋ se i ga ne doctorat, hambara licence me no iri kay Université Abdou Moumouni, nangu kaŋ i ga cawyaŋ guusu-guusey te. Yaadin ga ba koobandi jiiri hinza nooya. Iri wo taalibi yaŋ no, ba annasaara caw ra taalibi yaŋ no. Amma wane borey ma bay kaŋ goyo wo ceediro wo ra, iri gonda professeur yaŋ, borey kaŋ gonda professora, professeur yaŋ ga iri se. Iri gonda docteur yaŋ, borey kaŋ gonda doctorat iri gonda. Ciina, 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 goyo wo ciina ra. Koyne, manti Niger hinne no a ga guna, iri sata a ga to laabu 15 kaŋ ra a go. A go. Yaadin ga, doktorey nda professorey din, a go i ra Mali boroyaŋ, iri gonda Mali boroyaŋ kaŋ go a ra, kaŋ go goyo wo ra, iri gonda Burkina boroyaŋ kaŋ go goyo wo ra, iri gonda Benin boroyaŋ kaŋ go goyo ra, iri gonda boroyaŋ, Ayneha yaŋ kaŋ mana bay ka di nangu kaŋ haray Niger go nduɲɲa ra bumbo, kaŋ jare annasaarey laabu no i n'i hay, i tun i ga canse ngey dumo din ciina se. Kaŋ bayray kooni yaŋ no i go ga goy ciina se. Yaadin ga bora ma si koy ka miila kaŋ jama kayna fooyaŋ kaŋ si hay fo bay, taalibi fooyaŋ no tun, karambaani fooyaŋ ra no i go. Wala milizanti no borey go te. Oho, ma day iri ma ci borey se kaŋ jama ra, sanda wane kaŋ iri wo kaŋ go ga salaŋ wo, taalibi kayna kaynay no araŋ go ga di. Iri wo tallakawyaŋ no, iri wo tallakawyaŋ no. Ni bay jinay da boro ka, annasaarey no ga ne, deedandi go no kaŋ i ga boro no, waŋ kaŋ se i ga ne échantillon. Kaŋ ni ga ba, amma jina, ifo ga ne, a go ga fajji banda, a go banda. Amma wo-ne deedandi no kaŋ i na ni no kayna fo talla. Iri wo tallakawyaŋ no. Yaadin ga alfaga beerey, bayray kooni beerey kaŋ go misa wo ra, i go no. I go no. I go no. Yaadin ga misa, i go ga goy daabula banda. I go ga goy daabula banda, nga borey si di ey da manti hay fooyaŋ tun no, marga beeriyaŋ, wala muraadu fooyaŋ, amma hay kulu kaŋ iri ga te, iri nd'ey no go ga goy care banda. Yaadin ga wo-ne wo goy no kaŋ nangu kulu kaŋ Ayneha go nduɲɲa wo ra, kulu no a ga gune. A sinda fayanka fa, manti ya-cine no, Zarma Soŋay no Ayneha. Bora kulu no, ciina no, za ne kala Mali, sancey ra. Boroyaŋ go no Mali, boroyaŋ kaŋ iri mana bay ka di care nduɲɲa ra, alfagey. Wallahi, ɲayzetaray kaŋ furo iri game ra, misa ga ni kayfandi. Boroyaŋ go hala Sudan. Boroyaŋ go hala Sudan. Boroyaŋ go no, iri gonda ɲaaka fo sine yaŋ kaŋ go hala Sudan, kaŋ i mana bay ka di nangu kaŋ haray Niger go, ba ce fo nduɲɲa ra. Sudan boroyaŋ. Ciina canse. Ciina canse nda goy ciina se, da ciina baafunandiyaŋ to nangu kaŋ iri nd'ey ɲaaka fo sintaray misa ga boro kayfandi. Da ni zumbu Sudan hunkuna ni si te ce yaw. Hunkuna d'ay zumbu Mali ra, ay si te ce yaw, da Bamako no, da Gaawo no, nan kulu kaŋ ay zumbu, Tombuktu no. Iri gonda ɲaaka fo sine yaŋ kaŋ go galley wo ra, kwaarey wo ra, kaŋ go sanca ra. Iri day na care bay, iri gonda care, hay fo kulu kaŋ te, ba hayyaŋ da hiijay da hay fo kulu kaŋ muraadu, iri gonda care laabaari. Ciina wo canse ci se. A boori. Iri saabu gumo, da iri ye ga ka iri ɲaaka fo sino do, Aminu Saley Gamsu Zugu. To, iri ma mate kaŋ iri ɲaaka fo sino Adamu Amadu Yaaye, mate kaŋ a na kookaro kaŋ go ga te, da tangamo kaŋ go ga te, da durkuto kaŋ go ga te, mate kaŋ a n'a bangandi nd'a. Ciina wane ceeci ka baahunandiyaŋ do haray, sanniize zeeney tajandiyaŋ, sanniize tajey, jinay tajey ma ceeci i se yaŋ do haray. Kookari beeri no go ga te, alman boobo no go ga bu, lookaci boobo no go ga huru hayo ra. To, yalla war go ga laasaabu dabari kaŋ war ga te, wala war gonda dabariyaŋ kaŋ ga naŋ al'umma izey i ma nafa nda kookaro wo, a ma si koy yaamo? Danga hala kookariyaŋ go no kaŋ go ga te, kaŋ ga naŋ kookaro wo kaŋ go ga te, sanniizey woy, borey m'i goyandi ngey wane baahuna ra, borey m'i goyandi ngey wane misey ra, alfagey kaŋ ga waazu, laabaari nookey kaŋ ga laabaari no, borey kaŋ yaŋ, siyaasa izey kaŋ ga kay jama jine, sanniizey woy kaŋ war go ga margu, war go ga taabi k'i ceeci, bayray koyney go ga laasaabu guusandi i boŋ. Yalla mate no al'umma ga te ga nafa nda kookaro wo? To, al'umma wo, mate kaŋ a ga te ga nafa nda goyey kaŋ yaŋ iri go ga te, manti iri goyey hinne mo, goy kulu kaŋ ni ga te, al'umma maa ga no ni ga a te. Zama boro kulu ga baafunay no ni wane al'umma se. Manti ni hinne boŋ se no ni ga baafunay. Sanniizey wo kaŋ yaŋ iri wane sato wo ka taray, ni bay, jama boobo yaŋ no go no kaŋ yaŋ al'umma ra, ngey no ga naŋ hay kulu ma kar ga say. A go no i ra alfagey kaŋ yaŋ ga waazo. A go no i ra laabaari no koy. A go no i ra doonu koy. Jama hinzo wo, me da me kaŋ ay fillayaŋ wo kulu, i go no gaabeero ra. Kaŋ i go gaabeero ra mo, gaabeero borey gonda anniya kaŋ borey wo kulu, i gonda boŋ feeray kaŋ i ga ye ga tonton i se koyne. Ngey mo ma ye ga toonandi ngey wane hangasiney do kaŋ yaŋ si gaabeero ra, mate no i ga te sanniizey wo, i ma goy d'ey ngey wane goyey ra. Da ni go ga waazu, sanney kaŋ yaŋ ni ga te yaŋ me da me, a ma ciya kaŋ iri wane ciina latta kwaara no ni ga a te nd'a. Yaadin no, sanniizey wo kaŋ yaŋ i ye ga kande yaŋ wo, da ni to i ga ni wane waazo ra, ni ma goy d'ey, kaŋ ga naŋ borey ma ni hangan. Ni ga kay i boŋ mo, kayna ga borey fahamandi, mate kaŋ day iri na borey fahamandi nd'a wo, ma ci kaŋ wane wo ya-cine ga ci a maana. Kaŋ ga naŋ hino wo, ne nda kayna zankey kaŋ yaŋ ga tun din, ciina din da i tun, ngey wo, i si afo bay mo kaŋ manti wo-din. Danga marga-marga wo kaŋ iri go ga te sohõ ɲamey wo, a ma ka gar kaŋ ngey wo, i si a bay mo sam. Borey kulu kaŋ ga waazu hangan, kulu da i maara, wo-din day no i ga tun nd'a zanka kayney. Yaadin no borey kaŋ yaŋ ngey mo, i duɲɲa alzanaayey no kaanu i se. Da i go ga hangan dooni koy se, a ma ciya kaŋ dooni koy mo, sanniizey wo, mate kaŋ iri go ga a ci, nga no ngey mo ga a ci nd'a. I ga ye ga koorayaŋ te ga koy i wane maaney ga, kaŋ ga naŋ boro kulu ga bay kaŋ yaawo cine no i ga nufi nd'ey. Kaŋ ga naŋ hino wo, boro kulu kaŋ dooni ko no, kaŋ dooni no a ga hangan, kaŋ day dooni no kaanu a se, nga mo za amma a ga bay kaŋ sanno wo ya-cine ga ci a maana. Yaadin no da iri ye ga ka laabaari no koy ga, waana-waana laabaari no koy kaŋ yaŋ ga haniize albahaarey no. Zama iri go laasaabu kaŋ boroyaŋ no kaŋ sohõ borey ga hangan i se gumo, gumo, gumo. A ma ciya kaŋ sanniizey wo, ngey mo, i go ga hinfaani d'ey. Hay kulu no i si ci da manti wo-din. Danga da i to sanniize wo-din ga kulu, wane yaŋ kaŋ iri go ga ci yaŋ wo, nga no i ga goy nd'a. I ga ye ga ci mo borey se kaŋ yaawo cine. Lookaci fo te ay na laabaari no koy fo hangan kaŋ ga haniize albahaarey no. A kande da taaru kabbarey din, a ye ga ci mo kaŋ a wane, hari kaŋ no i ga nufi nd'a iri wane ciina ra. Wane yaŋ wo kulu manti kala goyyaŋ no kaŋ gaabeero go ga kookari nd'ey. Kaŋ ga naŋ borey ma hinfaani nda sanniizey wo. A ga ka ga gar mo kaŋ iri wane dudaley kaŋ iri ɲaaka fo sina filla yaŋ din, dudaley din boŋ da ni go ga caw, i kande ni se sanniizey wo. I ga ye ga kande ni se i wane fassaray, ifo no i ga nufi nd'ey. Wo-din yaŋ kulu, za ni to ga banda wo-din yaŋ hino, ni mo da ni koy ni wane al'umma ra, wane borey kaŋ yaŋ laabaarey borey ga hangan gumo, waazu koy, dooni koy, da laabaari no koy. Wo-din banda koyne, iri wo kaŋ ga ci boro buuna, iri mo da ni ka ni kwaara, sanniizey wo, a ma ciya kaŋ ni go ga n'i te. Ni wane windo ra, zanka kayney kaŋ yaŋ ga tun, i ma tun d'ey. Ma si ba fahamandi a se kaŋ hari fo go no kaŋ manti wane. Zama yaadin no ciina bumbo i ga a te nd'a. Waati kulu, ciina fooyaŋ go no kaŋ ngey mo borey nda care game ra day no i g'i taka. Wane wo da borey kaŋ na ciiney caw yaŋ ga bay kaŋ ciiney yaŋ go no kaŋ araŋ da cara game ra araŋ ga hin ka taka. Danga nin goy te, nin maigida, da ni goy izo kaŋ ka ga fun nangu fo. A ka da ciina fo, ni mo ni gonda ni ciina. Ni ga ba mo nin da a ma margu ga goy. Araŋ ga hin ga ciina taka araŋ game ra. Wane iri ga bay, ciiney kulu ra iri ga bay a gonda ma. To wo-din, ni izey ga hin ga tun ciina din boŋ, ya-din no ni goy izo mo izey ga hin ga tun ciina din boŋ. I si ciina fo kulu bay kala nga. To ya-din no iri ga ba sanniizey wo kaŋ yaŋ iri go ga ka taray yaŋ wo, kaŋ yaŋ gaabeero go ga ka taray yaŋ. Fondo mo no a go ga gana ga n'i ka d'a. Zama da ni da iri ɲaaka fo sina hanga na dam ya, ni ga bay kaŋ fonda kaŋ ciina fay din gana. Nga no iri mo iri go ga gana. Ya-din ga ifo no ga ganji iri mo i ma goy d'a mate kaŋ i go ga goy da wane? Borey kaŋ go ga di danga day jandi no iri go ga ka wala faakaaray wala bari bata day no iri go ga te funday baayi. Da Irkoy ba ne da kayna, zama goy kulu kaŋ ni sintin kaŋ anniya hanno no ni na sintin d'a, kulu a wane ne da kayna a ga kargasay day no kaŋ bora kulu ga goy d'a. Da Irkoy te funday baayi mo no nga ya jirbi jirbi yaŋ day no a kargasay. Ya-din ga wane wasir wasir dalili kaŋ da Irkoy ba goy hanno ra no iri go, ne da kayna mo a ga du jina koyyaŋ. Ya-din no, Aminu Saleh Gamsu Zugu, iri saabu ni se gumo da mate kaŋ al'umma ga te ga nafa nda kookaro kaŋ a ci gaabeero go ga te, ciina baahunandiyaŋ do haray da ciina sanniize tajey marguyaŋ da sanniize zeeney kaŋ yaŋ borey ga ba ga dirgan i tajandiyaŋ do haray. Iri saabu ni se gumo. Da iri ka iri ɲaaka fo sino, Amadu Yaaye. Hããyaŋ follonka. Tontoni fo no ni ga te misa wane wo boŋ? Mate no al'umma ga te ga nafa nda kookarey wey kaŋ war go ga te? Ni kooro koy beeri, koy ni beeri beeri yaŋ, boro yaŋ kaŋ gonda professora, boro yaŋ kaŋ docteur yaŋ no, kookarey kaŋ i go ga te ciini ga, zaari ga, lokaci kaŋ i go ga daŋ, da almano kaŋ war go ga daŋ miso ra, mate no war go ga te kaŋ ga naŋ al'umma ma nafa nda kookaro? To, minti 2 ra. To, madalla. Za day kaŋ minti i si ba, minti 2 ra. To, ay wo, hayey wo ra, afolloŋ day no ay ga sambu, iri ma gaayi. Kaŋ ga ti, a go kookarey ra, iri ga bay iri wo alsilaama yaŋ no. Alsilaama mo, a wane hay kulu si no kaŋ ga caada alsilaama do, kaŋ ni ga a gaayi kamba ra, kaŋ ga to Alkur'aana. A si no. A si no. To, wo-din sabbu ra, a go hayey ra kaŋ ga naŋ borey ma du ga nafa nda kookaro, Alkur'aana beero, iri go ga a fassara iri ciina ra, iri m'a te day tira ya-cine, kaŋ da ni na aaya sambu suura filaana aaya ya-cine, ni ga aaya lamba gune, laarabu ciina ni m'a caw, ma ka nga ne iri ciina ra, maana nooya. Kaŋ manti nda i m'a har ni se, kala day waŋ kaŋ cindi, bari bata, hay fo, bayaani kuuku fo. Wo-din ni ma koy alfagey, i ma te ni se waŋ kaŋ se i ga ne tafsir, fassara kuuku. Amma day sanniizey maaney day. Iri go ga Kur'aana fassara, alfagey, i go no i ga ba. Iri wo si alfagey ra, iri wo manti kala hantum koy ra no iri go. Ya-din ga, alfagey i n'i fay, alfaga fo kulu gonda izibi marje no i na bora no. Ni wo ma sambu Kur'aana ra, ne ga ka ne, ne ga ka ne, ni m'a bare iri ciina ra. Ni gonda hantumkwa, kaŋ se ni ga sanni fandiizey samba fassara, nga mo a g'i sambu a m'i bare iri ciina ra. Wane, a go i ra, ay wo deedandi ga, Sheikh Ismail Aqib Addosawi, nga no ti alfaga kaŋ se ay go ga hantum. Sohõ day iri wo nango kaŋ iri wo day iri ba, iri banda iri ba. Wanda Ismail Aqib. Iri wo, waŋ kaŋ i no iri se day ga ne iri ma a fassara hunkuna day a ban. Iri go ga boro jarey batu, Kur'aana, iri ga ba ne ga koy alwaati kayna ra, i ma kulu margu iri ay ne hã ciina ga. Yaadin no i ma kar ga say nduɲɲa kulu ra, nangu kulu kaŋ ay ne hã go, i ma nafa nd'a. Insha Allah. Donc, wane mo yaadin ga al'umma goy no. Al'umma goy no. Yaadin no, Irkoy goy no, addiini goy no. Addiini harka no, a kulu no margu. Irkoy day ma araŋ kay bana da gomni. Ay ɲa ga fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo makadiyaŋ suubananta wo boŋ. Iri ga saabu Irkoy Subhaanahu wa Taala se kaŋ a hino da a wane gaabo ra no iri du ka goray wane wo te, iri ka ga to mo gora a wane mayo ga. Yaadin mo no iri ga saabu iri ɲa ga fo sin hinka, iri wane yaw beeri hinka, Aminu Saalay Gamsu Zugu, nda Adamu Amadu Yaaye, kaŋ hun hala boŋ kuukuna hun sijir wane wo hinne ma ga Filinji laabo ra, noodin no a go ga cawandi. Amma ciina baakasinay se, da ciina se canseyaŋ se, da al'umma goy baakasinay se, a na nga muraadey wi, a ka ga tu iri wane ceeyaŋo se. Lalle mo, a na bari bataayaŋ te kaŋ iri nafa ga gumo-gumo. Iri hangan kaymey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo, ngey mo day da Irkoy ba, i ga du ngey ba. Iri ga saabu gumo iri wane yaw hinka kulu se, yaadin mo no Aminu Saalay Gamsu Zugu manti kala iri wane jinbora no, Aci Gaabeero, sata beero bumbo kaŋ a cire no goyey wo go ga te, a wane jinbora no. Aminu Saalay Gamsu Zugu, iri ga saabu ni se gumo. Iri ga Irkoy Subhaanahu wa Taala ŋwaaray a ma kookaro wo daŋ araŋ boro hinka kulu se araŋ wane neesijey ra, zaaro kaŋ alman da nooru nda koytaray si hay kulu hanse kala day boro kaŋ kanda Irkoy do, Irkoy wane hamburkumay. Ay ɲa ga fo sin suubanantey, neewo no lokaco na iri gaayi. Iri ga saabu war se gumo, araŋ kaŋ go ga iri gomdo, nangu kulu kaŋ araŋ go. Irkoy ma te kaŋ sanniizey kaŋ iri go ga ci, bari bata kaŋ yawey go ga te, war go ga faham day, war ma koy ga goy day. Iri ma bay mo kaŋ ciina baahunandiyaŋo nda ciina se tangamyaŋo manti boro fo wala boro hinka goy no. Iri kulu marganta no ga margu, iri m'iri wane gaabey, d'iri wane fahamey, d'iri lokacey, d'iri bayray, d'iri almaney, iri m'i daŋ care ra. Hay kulu kaŋ iri ga may, iri m'i daŋ care ra, iri ma du ka goy iri boŋ se. Zama boro ma ba ni boŋ mate kaŋ iri ɲa ga fo sino ni ci nd'a, a si cabe kaŋ ni go ga wangu boro fo no. Ne no iri ga kay, kala Irkoy, iri ga a ŋwaaray a m'iri cabe han sanga hunkuna cine. Iri ma ye ka ga care kubay batu follonka wo ra, da fantiize taji, da yaw tajiyaŋ, ka du bari bata kaŋ iri te iri wane misa boŋ, iri ɲa ga fo sinay kaŋ go ga iri gomdo se. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Iri ga Irkoy Subhaanahu wa Taala saabu kaŋ naŋ iri ye ga ka ga care kubay hunkuna haniize wane, naŋ kaŋ iri ga konda iri ciina cawo nda jina. Hala ba iri ga konda cawo nda jina mo, iri ga iri fonda goy nda saabuyaŋ toonandi iri gomdokoy me a me do kaŋ yaŋ go ga i gana ce nda ce. Iri si dinya mo Canal 3 goyteerey kulu marganta kaŋ na iri wane sata kaŋ ga ci Aci Gaabeero no fondo, a ma ka ka mo hayandiyaŋ te hay kaŋ ga ci cawo, ciina cawo do haray, makadiyo boŋ. Hunkuna day cawo a ga konda iri biiriize taaci boŋ. Naŋ kaŋ iri ga masa day, wala iri ma ne candaray daŋ i ga, iri ma ye ga kande silmaŋ kayna afo kulu ga, kaŋ ga naŋ borey ma du ga faham nda biiriizo ga boori. Nango day, d'iri sambu, iri gonda ja. Ja, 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 nga no kala a ma koy sorra me. Nango borey gonda kankami kayna, zama borey kaŋ yaŋ na lokolo te kulu, i si waasu ka faham nd'a kaŋ ja no i ga a caw. A sabbay se iri ga ba borey ma kookari ka daŋ ngey lakkaley ra, ma boori kaŋ nango wane ja. Ja no, manti ji, mate kaŋ annasaarey ga a caw nd'a no, iri wo ja no iri ga a caw. Ja, da i na e daŋ a ga, a ga te je. Ja, da i na e taway-taway daŋ a ga, a ga te jee. Ja nda u, a ga te ju. Da u taway-taway, a ga te juu. Ja nda o, a ga te jo. Da i na o taway-taway daŋ a ga, a ga te joo. Ja nda a, ja follonka no, da i na a taway-taway daŋ a ga, a ga candi, a ma te jaa. Ja nda i, a ga te ji. Da i na i taway-taway daŋ a ga, a ga te jii. Yaadin ga iri gonda nango je, mate kaŋ iri na caw nd'a beene, je, ju, juu, jo, joo, ja, jaa, ji, jii. Iri gonda ne ji, ne iri gonda jombo, ne iri gonda jaga, ne iri gonda jamiila, ne iri gonda jamma, ne iri gonda jadde, ne iri gonda jaadi. A taway-taway, nangu kaŋ a ka ga fatta neeya. Hajji, jifa, fiji. Hantum follonkey kaŋ go beene, mate kaŋ iri n'a caw nd'a, yaadin no a go ganda mo, iri gonda ji, jombo, jaga, Jamiila, jamma, jadde, jaadi, hajji, jifa, fiji. Ne iri gonda biiriizo kaŋ se i ga ne ha. Ha, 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 nga no kala a ma koy sorra me. Da i na ha, i kande e ga daŋ ha ga, a ga te he. Da i na e taway-taway daŋ a ga, a ga te hee. Ha nga nda a ga te ha, d'i na a taway-taway daŋ a ga, a ga te haa. Ne ha da i, a ga te hi. D'i na i taway-taway daŋ a ga, a ga te hii. Ha da o, a ga te ho. D'i na ho taway-taway daŋ a ga, a ga te hoo. Ne ha nga nda u, a ga te hu. D'i na u taway-taway daŋ a ga, a ga te huu. Hantum follonkey, ngey no nango iri gonda he, hee, ha, haa, hi, hii, ho, hoo, hu, huu. Iri du maayi yaŋ kaŋ ra iri n'i daŋ kaŋ ga naŋ silmaŋ borey ma du ga faham nda biiriizo ga boori se nda maayi yaŋ kaŋ ra boro ga hin ga du a. Ne iri gonda hali, haali, hilli, haabu, haari, hansi, hincin, hini. Hantum follonkey, ngey no nango iri gonda hali, haali, hilli, haabu, haari, hansi, hincin, hini. Ne iri gonda biiriizo kaŋ se i ga ne ka. Ka day nga no araŋ go ga di nango kala a ma koy sorra me. D'i na u daŋ ka ga, a ga te ku. D'i na u taway-taway daŋ a ga, a ga te kuu. Ka da a ga te ka. D'i na a taway-taway daŋ a ga, a ma te kaa. Ka da i, a ga te ki. D'i na i taway-taway daŋ a ga, a ga te kii. Ka da e ga te ke. D'i na e taway-taway daŋ a ga, a ga te kee. Ka da o, a ga te ko. D'i na o taway-taway daŋ a ga, a ga te koo. Ne iri gonda mate kaŋ iri na caw da beene, ku, kuu, ka, kaa, ki, kii, ke, kee, ko, koo. Maayi yaŋ kaŋ iri kande silmaŋ borey ma du ga faham nda mate kaŋ a ga bangay biiriizey ra, wala i ma ne maayey ra. Ne iri gonda kali, kudu, kadi, taka, teeku, tuku, kati, kaati, kini, kobi. Hantum follonkey no ganda, kali, kudu, kadi, taka, teeku, tuku, kati, kaati, kini, kobi. Iri biiriize kokoranta kaŋ ga ci pa, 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 nga no go ne kala a ma koy sorra me. D'i na i daŋ pa ga, a ga te pi. D'i na i taway-taway daŋ a ga, a ma te pii. O da pa, a ga te po. D'i na o taway-taway daŋ a ga, a ga te poo. U da pa, a ga te pu. D'i na u taway-taway daŋ pa ga, a ga te puu. Pa da a ga te pa. D'i na a taway-taway daŋ a ga, a ga te paa. Pa da e, a ga te pe. D'i na e taway-taway daŋ a ga, a ga te pee. Hantum follonkey, ngey no nango iri gonda pi, pii, po, poo, pu, puu, pa, paa, pe, pee. Iri n'a daŋ maayi yaŋ ra, silmaŋ kaŋ ga naŋ borey ma du ga faham nda biiriizo ga boori sabbay se, da boro ma du ga maa mate kaŋ a ga fatta maayi ra. Ne iri gonda peelu, ne iri gonda piili, iri gonda pati, pompi, tappi, pappa, peetu, pake, porporo. Hantum follonkey no nango mo, peelu, piili, pati, pompi, tappi, pappa, peetu, pake, porporo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarkaatuhu. Nango no iri ga iri hunkuna cawyaŋo mo gaayi, kala Irkoy m'iri cabe haniize kaŋ ga ka iri ma ye ga du hari kaŋ iri ga kate ga tonton araŋ se cawyaŋ wane boŋ koyne. Assalaamu alaykum. Borey ga ne a caw. WhatsApp du de logo. Atiga berogo. Instagram go. Atiga berogo. Facebook go. Atiga berogo. Telegram go. Atiga berogo. Twitter go. Handukulu. Iga mole inga. Iga mole yamar. Ine haji naga. Digi sona.